Epu troy. Chalintukun. Weluiñ pichi wentru. Weluiñ. Weluiñ pichi domo. Weluiñ. Kümelekaymu pichikeche? Kümelekayu chachay. Trawpaiñ peñi. Trawpaiñ. Trawpaiñ lamngen. Trawpaiñ. Doy matu trekaymi. Feley, feley, doy matu trekayan. Chaw, amutuke ruka mew. Chillkatuwe. May, chillkatuwe. Pewkayal, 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 pewkayal. Mari mari kom pu pichikeche, pichi domo, pichi wentru. Mari mari. Chumleymün? Kümeleiñ. Iñche ka kümelkalen. Tami pu che? Kafey. Müley dungu tami ruka mu? Ngelay. Wangkutumün. Kom pu pichikeche, ta püle adkintuaymün, tüfachi tripantu akuy kiñe we weñi. Iney pingeymi? Pablito pingen. Iney pingey tami chaw? Tañi chaw pingey Misael Curín. Iney pingey tami ñuke? Tañi ñuke pingey Rosa Antilef. Iney engu müleymi? Tañi chaw, tañi ñuke, kiñe lamngen ka epu peñi. Tami laku ka tami chedki, iney pingeyngu? Tañi laku Juan pingey, tañi kuku Ema pingey, tañi chedki Domingo pingey, tañi chuchu Margarita pingey. Chew lof tuwimi? Ñullko lof tuwün. Chaltu may. Chem mu küdawkey tami ñuke? Tañi ñuke küdawkey ngürekan mew. Ngürekafe tami ñuke? May. Tañi ñuke füwkey. Füwkey tami ñuke? May. Tañi ñuke küdawkey rag mew. Ah, rag mew küdawkey tami ñuke? May. Chaltu may pu pichikeche, doy müchay wüla pewayiñ, tripamün, awkantumün. Feley, tripamün müten. Küpalimi tami rokiñ? May, küpalün. Chew müli? Kelluntukun. Weluiñ pichi wentru. Weluiñ. Weluiñ pichi domo. Weluiñ. Kümelekaymu pichikeche? Kümelekayu chachay. Doy matu trekaymi. Feley, feley, doy matu trekayan. Pewkayal, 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 pewkayal. Iney pingeymi? Pablito pingen. Iney pingey tami ñuke? Tañi ñuke pingey Rosa Antilef. Chaltu may. Chem mu küdawkey tami ñuke? Tañi ñuke küdawkey ngürekan mew. Küpalimi tami rokiñ? May, küpalün. Chew müli?